मेरा दोस्त कहता था कि तेरे लिए तो मैं जान भी दे दूंगा। काले मने सोयाबीन को बिजवारो उधार काई मांग्यो, आज फोन ही नी उठाई रो मारो। रुको जरा, सबर करो। दादा, सच्चो मित्र ऊ ज है तमारो, जो अषाढ़ का महीना में सोयाबीन को बिजवारो उधार दे दे, नितर बाकी तो सब मोह माया है। बाप तो बापड़ो सोयाबीन को बिजवारो ढूंढी रो है, ने ओलाद तो इंस्टाग्राम पे रील बनाई री है। मैं जिस दिन जमानत पे बाहर आऊंगा, मेरी पिस्टल ते महंगा तेरा लहंगा ले आऊंगा। अरे मानी जाओ रे, ई रांडा इतर तो जमीना में चाड़ देगा। मेरी पिस्टल ते महंगा तेरा लहंगा ले आऊंगा। जो छोराउण पहला केता था, मैं जिस दिन जमानत पे बाहर आऊंगा, मेरी पिस्टल ते महंगा तेरा लहंगा ले आऊंगा। उनका कने आज बिजवारा लावा का पया भी कोनी है। हदरी जाओ, नितर ई रांडा इतर तो जमीना में चाड़ देगा। रे मैं जिस दिन जमानत पे बाहर आऊंगा, मेरी पिस्टल ते महंगा तेरा लहंगा ले आऊंगा।